Trong 5 trong 6 ndri ia jêng trong tơm. Ndri he răk ndrel, ndri tian he dâk lĕ rngôch he răk ndrel, ndri pe păt. Trong 5 trong 6. Ndri bân răk nhŭm nhŭm bân chai răk kơ lĕ bân. Ndri he răk ndrel. Nguay, bar, pe. Rnơm hŏm ma Yêhôva, lah lĕ nuih n'hâm, jêh ri Trong 6, moh nau kan khân may ƀư, kah gĭt hŏm ma Păng, jêh ri Păng leo ntĭm trong may. Lah ueh, du tơ̆ jât. Rnơm hŏm ma Yêhôva, lah lĕ nuih n'hâm, jêh ri Moh nau kan khân may ƀư, kah gĭt hŏm ma Păng, jêh ri Păng leo ntĭm trong may. Lah ueh Kôranh Brah, Nau Hôr mpôl 3, trong 5 trong 6. He gĭt kah lŏng? Moh kan, moh ta tât nê. Ta rngôch jêh trong 5 trong 6 yơh, nguay, bar, pe. Rnơm hŏm ma Yêhôva, lah lĕ nuih n'hâm, jêh ri Trong 6, moh nau kan khân may ƀư, kah gĭt hŏm ma Păng, jêh ri Păng leo ntĭm trong may. Lah ueh Kôranh Brah, ndri tian he gŭ rngôch. Ndri tian nhêt măt, ndri mbơh sơm. Kôranh Brah ơi, nar aơ kon tâm rnê lah ueh ma May gŭ nau ngăn. May gŭ tâm rnê săk jăn gâp, May rŏng gâp, May bă pơ têng ndrel gâp, May njŭn leo gâp, jêh ri tâm gŭ ngao, jêh ri chop khâl oh nô, jêh ri tâm bri ngia, jêh ri tâm bar pơh lĕ lơ jêh. Brah Ndu ơi, nar aơ nau ngăn, jêh ri nơm bu tâm khay 7 lơ 2 aơ, jêh ri nar pơh đŏng, jêh ri May ăn gâp dâk ta năp kon biăp May. Lah gâp mâu geh sŏng, gâp jêng phung bunuyh tih mhĭk ƀơ̆ ƀai, lŭk măl ta năp May. Nar aơ gâp jao nau rêh gâp, jao nai săk jăn gâp, jao bâr mbung gâp, jao nuih n'hâm gâp tâm ti May. Dăn May mât uănh, May leo trong, May njŭn leo, lĕ nau gâp mbơh ngơi, dăn May hăn lor ta năp gâp jêng lah ăn gâp lor têng ndŭk têng May. Gâp lah ueh ma May, Brah Ndu, gâp jao mông ia tâm ti May. Lĕ ntil nau Satan kăn ƀư vĭ rŏng hên, dăn May mprơh trôk, dăn May du bah ngai đah hên. Ma nơm kâp iăt, ma nơm kruanh nơm nti, nơm pah kan, ri kâp gân, ri ăn khân păng tăng kloh rah vah, lĕ nau khlay, nau May ngơi, jêh ri tâm ta nuih n'hâm săk jăn hên. Nar aơ ueh ma ngăn, tâm nau May ngơi, tâm Nau Hôr mpôl 3, trong 5. May lah ntil nguay, lơi May rnơm nau mân May nơm ôh gâp lơm. Ntil bar, ri tơ lah May hăn chuat, jêh ri têng trong May, May nơm ntĭm trong, jêh ri ăn hên hăn tâm nau đăp mpăn. Lah ueh ma May Mbơ̆ nau ngăn, mông aơ gâp jao, mông ia ta năp May, jêh ri ê lor ăn gâp rblang mbơh nkoch, gâp lah ueh ma May. Gâp tâm rnê May, ma lĕ nau ngăn kon Kôranh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh ma Kôranh Brah. Ri kơt say ta nau nai ôk say, ta nau Kôranh Brah ngơi ia Păng jêh ăn ma bân tâm Nau Hôr. Ntil nguay, rnơm ma Kôranh Brah ngơi va. Ndri tâm ban ma gâp ntăp bân a, bân jan mir. Bân jan ក្រុមហ៊ុន, hên jêh ri bân lah ក្រុមហ៊ុន. He ăn công ty. Ndri he rnơm, ma nau rnơm he ntil nguay, nau bân jan geh rnơm geh ma geh ndơ bân sông sa. Nau rnơm geh ma geh prăk kăk geh ma dŏng, mât ur kon, mât năp sa, mât jan ngih jan chuanh, mât moh ndơ êng êng bân geh jan. Ri geh ma phal hăn chuanh geh. Nê jêng nau rnơm bân. Ƀiălah tâm nau rnơm tâm Kôranh Brah Yêsu Krist, ri Brah Yêhôva, Păng jêng Brah. Bân mâu dơi gĭt say ôh. Khân ay may gĭt say Kôranh Brah đŏng tâm nau yơh? Mâu say. Yor lah nau dơi nau yô̆ Kôranh Brah. Păng njŭn leo phung he. Păng ăn nau đăp mpăn. Păng ăn geh nau chuan. Păng ăn he moh ndơ êng êng i nau i bân jan lah bân rnơm ma Păng. Ntil nguay. Nau bân rnơm mâp. Ê lor bân kah bĭch, bân mbơh sơm tâm rnê lah ueh ma Păng đŏng nơm mâu? Ê lor kah bĭch. Mbu moh geh ê lor kah bĭch mbơh sơm? Mbu moh mâu geh mbơh sơm? Ia jêng nau khlay. Lah ndri bân nau rnơm bân yơh, bân bĭch. Khân may lah ôh gâp njrăng nar aơ gâp bĭch ia măng ia. Njrăng ma chhôr n'hâm lĕ klach ma tăch lĕ. Geh kơt ri lah? Mâu blao. Bân mâu blao. Lah bân bĭch hơi tâm ban ma khât bân lĕ chông ro. Gâp mbơi ma ta, gâp mâu đah mbơi, ma ta mbơi tâm nhăt tâm bu. Di gâp hê, di gâp mbăt, ta brong, mbăt, ta brong, khât tay pơ nênh. Lah ueh Kôranh Brah. Tâm nhăt nê, gâp trai rai mâu geh mbơi ma ta, lah ueh Kôranh Brah. Jêh, ƀiălah nau sŭn rnơm đah Kôranh Brah. Kơt nê, bân bĭch tâm ban ma khât, bân jao lĕ săk jăn bân tâm Brah Ndu. Ri ƀiălah tât mông bân, mông Kôranh Brah Păng ăn bân kah rngăl. Kah plư dơm, bu ma chai jŏ n'hâm ôi am. Chai nar, chai ang, chai tâm chi tâm ble, chai ăp ntil ndơ Kôranh Brah păng ăn ma bơ̆n. Bơ̆n geh nuih n'hâm răm maak, chai oh kon, chai ur, chai bơ̆n, ri mbơh ngai rêch rach, wah ngăn ya. Nê jêng nau bơ̆n rnơm đah Kôranh Brah. Tơ lah he mâu geh nau rnơm ma Kôranh Brah, he klach, he rvê. Tâm ban nâng he gŭ tâm Kôranh Brah, he gŭ tâm ngih Brah he a. He tâm rnơm ma lĕ rngôch bunuyh i chroh răp jăp tâm Kôranh Brah. Tâm kơl mbơh sơm, tâm kơl n'hao nuih, tâm kơl jŭ khăl, tâm kơl lĕ nau kan êng êng jêk rơi, he tâm bă, tâm pơ, tâm grin. Nê jêng nau maak he kon bunuyh he. Bơh tă nau nây, yorlah he tă Brah Ndu ăn ma he. Kơt tâm ban nâng kơt nar a, ri Brah Ndu ăn gâp, jêh ri gâp hăn ta ntŭk ri America, ri jŭ khăl khân may. Ri dơn gâp mâu geh ndơ du ntil ôh, săk jăn. Ri knŏng gâp hăn ta nê, lah ueh Brah Ndu gâp gŭ tâm bri Drôn ri, năn ri gâp hăn ƀon a, ƀon ri, ƀon sŭ. Ri geh tâm ăp tỉnh nê, ri du khet ta du bri Drôn. Yorlah Kôranh Brah ăn gâp, păng jao ăn chìa khóa. Păng ăn jao pah kan prĭn đao sau rŏng, lĕ sau mbơh. Ri lĕ ngôch he kuăn tâm bri Drôn. Ri Drôn a, nlay rai nâng păng ta nâng pay may rêt nê. Pô may tih hăn pôl tê ăn lơi ma may nê. Ăn may hăn thong. Kơ lah mâu geh nê. Geh pơrhiang đêm ri pơ. Pơrhiang đêm. Trŭ chông vinh ri. Ri trŭ chăt năn ri, pă pă ri. Kôranh Brah păng ăn nâng phung ngih Brah he. Ri păng kal koi, tang kal đêm. Plư nau ueh ma Kôranh Brah, ri khân ay may đŏng. Ya jêng nau khlay păng ma gâp, gâp mâu geh nau gâp blao đŏng, nau ngơi trŭn ma nau ngơi, trŭn ngơi gâp mâu blao ôh, knŏng gâp geh nau Kôranh Brah ngơi, jêng knŏng gâp mbơh nkoch nâm bu kơ nây, gâp rŏ nau ueh ma Kôranh Brah. Nê jêng he say nau khlay, ri Brah Ndu ăn he geh nau rnơm ma Kôranh Brah, he gĭt nsing. Nôk gâp hăn lơk ta ti môi ta mpôl lah Yôsi, păng moh David Manfred, ri păng gŭ tâm bri, păng pơcham ta bri Drôn. He may hăn êng he mâu blao. Geh pay pô nênh, mpôl păng may mâu blao. Gâp lah, gâp mâu blao. Ƀiălah Brah Ndu ruat gâp jêh. Ntŭk nau gâp khât, ăt gâp khât tâm Kôranh Brah, ntŭk nau gâp rêh, ăt gâp rêh tâm Kôranh Brah. Ri moh ndơ geh mân pơtă lơi ndơ sông sa. Gâp mâu gĭt Kôranh Brah Ndu hiam đê. Lah nau păng. Ô, gŭ nư pơlah may. Păng brêch ê. Lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh ma Kôranh Brah he say. Khlay ngăn nar a he say. Ntil ngoai, ntil ba, pơlah. Moh nau kan khân may ƀư, kah gĭt hŏm ma păng, jêh ri păng leo ntĭm trong may. Ô, lah ueh Kôranh Brah. Lah he gŭ nâp, he gŭ nsing ma Brah Ndu, Kôranh Brah mra ntĭm trong he, moh pă he kan. Kôranh Brah nâm leo. Mâu di he nâm ŭch ôh. Ƀiălah he nâm ŭch, he say tâm ndrom samƀŭt nau Kôranh Brah ngơi, păng chih Yôna. Du huê Yôna, Kôranh Brah păng đă hăn ta ƀon Niniwê, ndri păng ntŭk păng hăn, păng hăn trong êng. Tât trong êng nê moh ndơ nau tât ma păng? Ka păng luăn ta trôm ndŭl păng. Tâm 3 nar, păng gŭ ta trôm ndŭl ka. He say păng. Nê jêng nau păng mâu tông bâr Kôranh Brah. He tâm ban ăn nar a, lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh ma khân may, khân lĕ mâu tŏng jŏ he ta a khân may. Klăp nau. Nar a mông ya Brah Ndu gŭ ndrel ma khân may, mât uănh khân may, têk ndrel khân may, i Kôranh Brah ngăn tâm ti khân may. Khă khân may nôk mpam khân may geh nau chia sẻ, geh ni, geh kŏ nau. Nar a Kôranh Brah ăn ngăn khân may ta ntŭk a, i ŭt nau he thăm ueh ya, thăm ma lĕ ngơi bunuyh ta nây. I mâu dơn ôh he Bunong a, lah Mi, Prăng, bunuyh êng êng jêh. Ƀiălah Brah Ndu Păng ŭch ăn he jêng nâm bu du mlâm nau ang ta ntŭk a, he Mi. Ri hên geh nau rnơm nây, nau a jêng ăn he jêng nâm bu tơm kŏ nây. Nau ueh ma Kôranh Brah. Ri hao i nây ta nau Kôranh Brah ngơi ta Nau Mprơ Ơm nkô̆ 14 trong 6. 14 trong 6, păng chih: Ƀiălah khân may ƀư bêk ma phung o ach tâm nchră, ƀiălah Brah Yêhôva jêng ntŭk khân may du krap. Lah ueh Brah Ndu. Nar a khân may